Чолӧм, дона ёртъяс! Те, кто первый раз на моем канале, меня зовут Генрих Немчинов. Я снимаю путешествия по Республике Коми, влоги из Республики Коми и не только. Например, вы сейчас смотрите постоянную рубрику на моем канале «Коми литература в YouTube». Рассказы я читаю на коми языке и на русском, а сегодня в первый раз прочитаю на коми-пермяцком языке. Я сам коми, не коми-пермяк, поэтому, возможно, где-то будут ошибки в произношении, не судите строго. Ну а я начинаю. На прошлом, на крутейшем видео про сенокос, если не смотрели, рекомендую посмотреть, я загадал коми загадку, правильный ответ на которую написала в комментариях во ВКонтакте Нина Канева, с чем ее и поздравляю. А сейчас загадаю новую загадку. 30 вартӧ, ӧти бергӧдлӧ. 30 бьет, один ворочает. И сегодня я вам хочу прочитать рассказ из журнала «Ы», который находится в журнале «Арт». Интересное явление. Журнал в журнале получается. «Катшасиннэза ыб вылын». Талун, вӧрӧ мунтӧн, ме сибалі катшасиннэза ыб вылӧ. Думайтышті, что позьӧ не тэрмасьны, да понді жагӧн мунны одзлань. Кытшӧм уна катшасиннэз, кытшӧм татӧн бур да гажа, кытшӧм сӧстӧм ру! Катшасиннэз вылісь ва, кӧда ӧктісис ны вылын асывся зэр бӧрсянь, нежнӧя гильӧтӧ менчим кок пятаэз. Асьныс дзориддзез сэтшӧм вылына лэбтӧмась юррезнысӧ шонді ладорӧ, бытьтӧ лӧсьӧтчӧны ӧтлаын вужжезкӧт летӧвтчыны му бердісь и лэбзьыны вылӧ енӧж дынӧ. Нія паськыта осьтӧмась быд лепестоксӧ, бытьтӧ мӧдӧны жмитны менӧ ас берданыс да мыччавны радейтӧмсӧ. Кажитчӧ, что катшасиннэз дыр эз адззылӧ зэрсӧ и сідз радӧсь, что былись готовӧсь чеччӧвтны мусис да мунны йӧктыны ӧтамӧдкӧт. Кытшӧм ме шуда, что адззылі эта басӧк серпассӧ. И ӧддьӧн рад, что инми мунны талун именно эта катшасиннэза ыб вылӧт. Если понравилось видео, подпишитесь на канал, поделитесь с друзьями и не забудьте поставить лайк. Я стараюсь для вас.